Keso, manu da lnglungi bi na, kika pnaah su inu ha isu? Alang su sbiyaw. Sbiyaw alang mu, mkbahang ka tama bubu mu knaah Brayaw. Truku Brayaw. Iq. Mi kiya knaah Brayaw hiya do kika miyah ka Busi Ska hiya da. Busi inu? Babaw Sadu ha. Busi ha. Mniq namu Busi hiya ha. Maka yaku do mntucing ku Pulan ki da. Iq, iq, mi tama bubu su o knaah Brayaw o dhuq Busi ha. Knaah Busi ha. Mi knaah Busi do thjil inu da? Thjil ka Pulan da. Pulan sun namu hiya ga. Iq, asi usa Inago hiya, ini namu uda mniq Buarung? Uka, uka, uka. Duma o mnuda Buarung ha mi kika wada thjil so Inago, niqan uri kiya. Uxay kiya. Uxay kiya. Plalay ho knaah Truku ha. Mi miyah kika Inago hiya ha. Qicing hiya. Qicing. Mi ado ka niqan naqah narux ha. Malaria sun daha sbiyaw ha. Kiya mlabu mu osa so ini skila ha do, qduriq huji hini duma da. Qduriq huji hini dungan. Ha, iq. Mi bukuy ka Tanah Tunux dungan o, ma qduriq kana, yaha mangal dungan. Dsun Inago hiya dungan. Hmuya ma saw kiya ka Tanah Tunux? Saw kiya ka sbiyaw. Iq, hmuya ma sun sani, thjil hiya ha mi, miyah hini do, yahan daha mangal da mi, dsan daha Inago, hmuya saw kiya? Pusu na o, niq Banday ya, daha Qcina. Mknaqah. Han, han. Mi mssipaq tunux ha mi. Han, han. Kiya ka lnglung ka Tanah Tunux sa, uxay kiya do wasa sa. Kiya ka miing niq Truku da. Niqan lutut daha ciway niq Banday mi Qcina da. Kiya ka dsun na da mi hana pska hiya da. Hana pusa Pulan hiya da ga. Mnas ka ka do ini tjiyal ka hnu da. Kika Banday mi Qcina ha da. Han, han, kika pusu niya. Kika pusu niya. Han, han, han. Mi ahi thjil hiya niq Qicing ha. Ada ka mnarux da. Mnarux balay do wada huji hini duma da. Mi duma do mniq hiya. Mi mskuy sa do miyah thjil kika quri hnu da, lxan da ga. Buhi da ga. Duma do mniq kika Mmaku sun ka duma. Mniq Tndangan hini duma, mi mniq sipaw na nanaq alang nami sayang duma. Mkgayaw da. Mi mekan kla ka Tanah Tunux do kiya do wasa kan mi yaha mangal ka hnu duri ka mqduriq huji hini. De Tanah Mekung. Yaha mangal dungan. Kingal tnsapah seejiq ya daha? Hbaraw, hbaraw daha. Kiya ka lutuc kana dpengan mi hnu da ka duru hini ha. Huji hini. Kiya ka dsun daha da. Dsun daha thjil alang da. Mi mara Tanah Tunux, koy ki do wa mkahgak kami. Ini supu ami alang. Ma msseli do naka sliyan saya da. Mi kika bbilu nami psana alang baraw da. Hana mutu hiya da. Tanda ha kika mutu da do kika ida saw ka malu bi ssliyan hnu do. Ppngaw da. Hana mutu hiya da. Dhiya kiya. Mi bukuy na kna da hiya do. Yabi 7年 ho siida ha. Yabi 47年, 46年, 47年 siida da ga. Ada ka nenu da sika seejiq alang. Musa qmpah ho miyah yayung ha mi, gbiyan dungan o mkala musa baraw duri. Thiyaq, thiyaq. Kiya ka hnu ka dhiya do, wada thjil tuma dungan duma. Musa Mmaku duma duri, mniq Tndangan duri, mniq Isin duma duri. Mi mana ka psliyan saya ka dhiya duri. Kiya ka siida ka 村長 alang da ya. Koy ki do waca na. Saan ta patas ko koso da. Hay nami msseli ka alang sayang hiya da ya. Hay nami thjil hiya kana da saka ha. Kiya ka yahan daha smpung taha. Hnu da, taxa, taxa ni ka sapah da. Kana smpung, smpung da mi kiya ka sugan daha da. Kiya do kiya ka bbilu naha ka da mi kiya ka yaha na mutu hiya da. Spuan hiya da. Spuan mniq kiya ka alang. Yaha na psupu hiya kana dungan. Kiya supu hiya do kiya ka malu bi psliyan da. Kiya ka yaha na psur ba, yabi kndalax 46年 nami sseli hiya. Kiya ni bitaq sayang da mniq hiya da kiya. Mi kika mtucing su hiya ka isu da. Mntucing ku alang Baraw. O, alang Baraw. Yabi 31年。31年の11月1日。 Ma su ini bi shngii. Ini shngii ka, gram ni ka hnu ka pncingan niya. Han, han. Kiya mntucing ku alang Baraw sbiyaw. Manu ka mnsa hetay ka tama mu do, yabi ka haw 2 hngkawas mu siida. Wada hetay Tanah Tunux ga. Kiya kndadax Tanah Tunux, ini baka Tanah Tunux do miyah ka tama mu do, yabi 5 hngkawas da. Isu? 5歳 da. Klaun su sa niqan tama, qntaan su kika tama su, mtucing su mi dhuq 5歳. Kika. Wada kika smaping kika Tanah Tunux mi tama su haw. 5 hngkawas? Yabi 3 hngkawas. O, 3 hngkawas. 3 hngkawas sa ha. Ya su ini miyah sapah? Ha? Ya su ini miyah sapah? Musa hetay siida. Laqi ka siida ka, 2 hngkawas mu balay ya. Nako wada hetay ka tama mu. Ini iyah da. Miyah kiya. O, uxay, saw wada smaping siida o, ya ini hari iyah sapah msangay? Tama mu. Wa mspais dhiya siida. Wa inu ka miyah sapah ka dhiya da. Kiya mi. Kiya mnsa mspais kika dhiya, 就是打仗 da. Kiya mnsa mi mngalang kiya ka hnu hiya. 海軍陸戰隊。 哦，海軍陸戰隊。 Kiya mnsa mspais siida sa hiya mi, wada mspais o indak lay sa hnu sa wa. Wada kiya ka madis mspais ka Tanah Tunux da. Mqduriq ka hnu di sa da, ngaco uqun daha da. Mqduriq lmiqu tuhuy ka 土人 ta hnu da. Tuhan manu ka 土人 sa? 土人 ma ka qalux. Mqalux seejiq ka 土人. Msa alang di sa da hiya. Qduriq ka alang di da. Kiya ka bukuy do ya gimun. Inu kiya alang 土人? Niue hiya. Ha? Mnsa bitaq Niue tama mu. Niue. Hawaii hiya. Mnsa bitaq ka mnsa sbu hiya. Mi uka bi hay kmmux di sa ka Hawaii hiya. Dgiyaq ka brah sa mi silung ka brah ha. Musa so dgiyaq baro so mnama ka puniq pa uka na sa. Maun ta ka hnu sa sapah skiya ya. Kndadax tuma do so, behenu do so, bling do sa ni. Kndadax ini sa koki ta. Kaya. Ngac bi sa kmmux sa. Ya kika ini baka ka dhiya do, msa qduriq tuhuy kika seejiq ka hnu da, qalux hnu da dhiya. Dojing. Dojing da. Mi bukuy di so mangka Amerika da. Dana ming kana di sa hetay kika ntah tunux. Dana smeli kana di sa. Kika dana smeli kana su kika. Kana tama su uri ha. Kana tama mu. Minya Sakura hay no lama Miyata kiya. Miyata. Miyata. Maka baki Lubi Awa ya. Klaun mu, klaun mu, klaun mu. Kika sna ayi mu kiya. Sna ayi mu. Sna ayi su. Miyata. Remu Cece ka hnu, Lubi ya. Lubi Awa ya. Remu Cece kiya. Kika sliyu na kana semi kika piyahun na alang da. Isa tahtun. Msa mhitay ya. Maka sida do tna ku bi gosay da sida. Miyah ka dhiya da. Ya suni klai mita ta tama su. Ni hay klai mita ka da. Saw ka do miyah sapah da ni ka klai. Klai su da ha. Ya miyah ta alang da. Mi naqah bi ata tama mu. Apang bi mana sinaw. Abi singramus na ka musa hitay ya. Iq. Mngaw ka hayo naqah hitay uka uqun sa. Iq. Slaya nami ka riso Amerika so paqun hasa. Okay. Kiya ka uqun hasa. Okay. Naqah uqun sa hi seejiq sa. Seejiq Amerika. Mi musa ka demiqu semi musa pusa wasin semi maka samat ti sa ya. Niqan. Niqan uri. Niqan sa tuhuy samat tuhuy kiya ka qalux. Dojing, dojing, dojing. Seejiq Amerika. Qmraq, qmraq kika so msa samat uri quri so dojing hiya. Qmraq uri sa. Qmraq ntna sa ita hini. Ntna na ita hini sa. Tgaw manu sa samat kika nsan ha so mangan samat. Samat. Kiya musa smbu kiya ka quri boyak mi, boyak sa egu balay sa. Oh, boyak egu balay. Boyak egu balay sa. Manu uri? Manu uri, boyak mi manu uri? Yabi boyak mi saw minit mi nuna, niqan sa. Niqan sa. Kiya ka dsun dha mi tuhuy mkla dojing, mkla kari dojing. Mkla. Tama mu. Rmngaw manu? Rmngaw kika ego kika hnu. Ya mkla rmngaw ego uri, Amerika uri ta tama su. Maka tama mu mihalang o mita terebi o kla nang bahang. Ka Amerika ka pprngaw. Kla nang bahang. Ya kiya. Naqah na do sukan. Iq. Sukan do ptun do kana ka laqi. Okay. Piya ha laqi tnswayi su siida? Siida ka laqi siida abi tna tru. Tru balay. Tru nami. Tru ha. Mi laqi qesin ka kingan. Wada kobah ni kida kiya. Kika mngaw kayo. Pqilum kana ka laqi sa. Ana yaku ka hnu sa, rngiyu na sa. Mi bragu na ka bubu mu. Maka bahangan bi ka uyas niya. Mimah bi sinaw da. Kiya bi muyas sa, rbangay mi dduruy da sa do. Mutux da. Manu mduwa balay dungus niya kiya? Uyas niya kiya. Iq. Balay. Eca, rbangay balay sayo. Rbangay balay. Manu ka pusu nlungan na. Rbangay balay sayo. Rbangay balay sayo mnsa msbu ta tunux sbiyaw ta. Iq, iq, iq. Rbangay balay. Maku so mdduruy smi qduriq sa. Iya sa. Mi uka uray uri sa. Mi uka ka uqun de so, smipaq ka hitay Amerika so, uqun da ka hina sa. Kiya ka suna sa, rbangay bi sa. Dduruy sayo, msa. Dduruy sa, msa kika. Msa siya mqraqil balay hnu siya. Kiya ka suna sa, rbangay bi dduruy sa. Kiya ka muyas kiya do, mutux da. Kiya bi mutux da. Niqan mi hutong ta. Haluyan ta. Sqmaun na hini ha. Dudu. Dudu suna da. Sqmaun na kdaq isin. Dudu suna da. Uka seejiq qmraq tama mu. Ado mbiyax bi 角力 ya. 台灣全省數一數二呀。 角力。 角力. Maka uka bi ka hnu ka. Pspung. Nsana pspung kana Taiwan jento mi sbiyaw o Nanto hini ho 台中市 kiya ha, msbu Taicu kiya ha. Taicu siyu suna ha sbiyaw. Taicu siyu hini uka ngalan hiya. Musa Taiwan jento do nsun ichiban mi nsun niban. Mbiyax hini ya. Hanu ka ini mi smaya sa ka Ame Joku sa. Paru siya. Iq. Biyax bi hini sa kiya. Kiya ka uka bi smayan sa kiya. Han. Kiya ka risaw mi hnu wa. Inda slihi tama mu. Musa do qada na kana da. Okay. Kiya ka ana psqama hutong ni. Lulusan niya. Iyo na manu kiya lmulus hutong sa sqmana. Qada ka sa, iya sngra musa. Mdsa na inu da hutong? Llusun mda ska alang. Kana alang. Llusun na ska alang, sqama. Mi knda hini sqama, dhuq bukuy sqman da. Ya uka da puniq na. Ini qdubal da sqama. Niqan ka kingan na kiya ka tnhiya na miyah alang. Maka Basaw Watan hangan niya. Iq, Basaw Watan. Basaw Watan. Kiya bi miyah ka hiya do, muyas dojing mi hnu do, tnlbu da. Oh. Tnlbu da. Ana bi hiya miyah mangan. Mi niya inu Basaw Watan sun su sa? Niya naq inaku ha. Oh, niya naq alang ha. Niya naq Truku uri. Han, han, han. Watan Basaw tama niya. Han, han, han. Niya naq Truku uri sa ka. Mi hiya ka miyah mi muyas uyas dojing do, tnlbu da. Tnlbu da. Muyas uyas dojing na kiya ka. Uyas ka qnbahangan su. Niya ka qmbahang muyas uyas ta dojing de ni qmbahang uyas ta ha. Iq, iq. Hiya da miyah psmadu tama mu. Han, han. Kiya ka ngadun nu ka hutong da. Cana isin de mi dsun na ka tama mu do. Kiya ka yahan mangan bu laqi kanu da hutong, suna sapah da. Ngat ka bubu mu da qduriq da. Oh, tnawa da qduriq kida. Qduriq kida. Mi qbsuran mu, qduriq uri da. Mi manga kingan ka laqi qedin Ciway o dsun bubu mu kiya. Kiya ka qduriq ka da kida. Ni isu nanaq ka mniq. Yaku nanaq ka hay, msnugun hari bukuy na, ada ka malu ku na ka yaku. Mo ya maso kiya ho. Ima kla, nasi mqedin kana ka laqi su, yaku su rngiyun kisa. Wah. Kiya ka lutut musa. Han, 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 han. Kiya ka ini ku nahnu ka yaku. Iq, iq. Na ka psuka na. Muda siyaw na ka huling uri ya. Iq. Tak, tinang ka sa mi asin na katiwa, biasa. Biasa. Klukuna. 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 Mi bukuy do. Yami naq smramu so. Smramu so. Daan niya so sbiyaw. Daan daha hay da tatun sbiyaw. Mangka Miyata so mbuan puniq ni kiya, mniq baba asu sa. Kiya ka tama mu sa knlahang hiya. Oh. Maka mngaw ka hiya uri yo, nasi uka tama su do naka ku bi mhuqin yaku sa ka hiya. Han, han, Miyata ga. Miyata kiya. Kiya bukuy do, miyah kanu da kiya ka kyokay nami da. Miyah dendo da. Miyah dendo ha do mbahang ka hiya ha. Mi ini asi sluhay. Mimah sinaw da. Mi wabin klaun akan dana do. Mita tucing hakaw da. Okay. Ini huqin da ga. Tucing hakaw da mi qeqe qaqay da, ini ka huqin. Han, han. Paru balay utux niya. Qeqe. Kika yahan mangan kika mnswayi na da ga. Basaw mi Pihaw. Yahan daha mangan da mi handa ciriyo da. Mi ciriyo Paran hnu do. Uka ka pila buway niya. Mi kiya do musa mheq qgri ya. Mangka ngalan daha gumuk taso, psaan ta taso ni sukan qhuni. Manu ka hangan na qgri ya? Qgri sunga ngalun daha ka. Abi ni kanu qhuni. Qhuni. Qgri. Uka qhuni kiya. Qhuni, qhuni, han, qhuni. Kiya rhqan daha. Iq. Mi sbiyaw naka ngan ta gumuk na uka ruwan na ni kiya. Iq, iq. Cuan ya? Kiya ka ngalan daha ruwan hnu kiya ka. Kiya, kiya, kiya qgri sunga. Mi hana mari. Kanghaw mari Paran hini. Musta mheq qgri hami, miyah da mi. Wada na kdum muway ka saking na do, musa alang da. Kiya musa sluhay kyokay do, ini bi mimah sinaw da. Malu ida. Okay, balay, tagay balay kika, kiya baro do. Pnriyuxan so lnglungan niya ho, kiya ka mngaw ka hiya da. Ngan kana laqi na da. Wada habaro habaro ku laqi da. Iya bi imah sinaw ha, ni sa. Okay. Mimah su balay sinaw da, ini tmalu da sapah ha, sa ka hiya. Okay, mamalu balay. Oh, so na. Ini asi sluhay ka bubu mu. Mita tama mu. Ya uxay mpimah duri haw, ya mpimah sinaw duri haw sa. Iq. Ini asi snugun. Iq. Bubu mu. Ada ka bubu mu hnu kiya, mpiya ka bi curu kyokay. Kiya musa snugun ka bubu mu. Abi uda daha hari hngkawas do, klaun ta ini bi imah ka tama mu do, miyah kyokay da. Ya sa ga snhiyi balay da haw. Kiya ka snghiyi balay da. Ay, tagay balay daan niya tama su so kiya, ha. Kiya balay tama su bi na, ni mimah sinaw. Uxe, unda balay uka bi brahan uri so kiya. Ima uri skuxun so kiya daan. Kiya mi, ini bi imah sinaw do. Malu da. Malu balay da. Piya hngkawas da siida isu? Tama mu do. Ini imah sinaw mi wada malu ka. Wada malu do, ya wada bi 50 nansai da. Tama su siida. Wada malu da. Piya hngkawas su ka isu da? Kiya wada do, yabi mataru maspat hngkawas do wada da. Abi 68 sai do wada da. Oh. Wada hnu da, kiya wada mstuq urat hini. Oh, yabi niqan 高血壓 niya, ho? 高血壓 mi hiya. Malu ha. Uxe, suqi bi egu ba mahan na sinaw suxan da. Suqi egu ka hnu da mi, biyax bi ka qmpah uri ha. Suqi egu ka hnu da qmpah na uri da. Kiya ka wada mstuq ni o malu ha. Qlahangan na. Mktru jiyax balay. Oh. Nasi saw wada tang cuu da ga, ko psiyaw ka qlahangan. Aka, nduwa balay wah. Musa saw kika mowic balay tnsapah. Naka mowic balay qlahangan. Mi bubu su wa? Bubu mu do wada da, abi 78 sai ha. Wada bi 10 nen ay da. 10 hngkawas wada uda. Nduwa balay, uxay balay dxan uri dmanga saw yamu haw bubu su, maku pragan tama su uri. Mi yabi egu balay da hutong nari namu haw sliqan tama su siida. Sqmaan niya mi, yabi snqama sa dmka ni do shuya mthaluy da kana ya qdanan da mi. Mi yabi egu balay hutong bnrigan. Asa kami do mi. Haya qmi. Ini saw sayang ka sbiyaw. Sayang do kingal laqi do kingal hutong da, ini saw sbiyaw. Kingal hutong ho rima ka laqi do msupu haka daha. Nduwa kiya uri. Uka pila kiya hmi sbiyaw. Uka, uka, uka hari. Mi kika ini su snegul tama su musa qmpah? Maka yaku ka mtuhuy tama mu qmpah. Iq. Ndaq ciway. Iq. Mi ada ka malu hari tunux na ka hnu. Ima? Qbsuran mu. Han, han. Mnsa bitaq muyas 台中一中 ka hiya. Ma malu bi tunux niya. Malu tunux kiya. Maka yaku kwe ka snegul tama mu, ndo bale mnsa ku gako. Ini ku hari usa gako. Iq. Ini hari muyas. Iq. Ada ka niqan slaq ko niqan dapa. Mdudul dapa musa pakan dapa mi hnu. Han, han, han. Kiya ka yaku ka stmaan tama mu. Han, han, han. Musa han mlaq ko qmpah ka da do ngat ka mita dapa da. Ya, asa ka niqan kingal uri so mririh so qmpah alang haw. Mi musa bida dapa uxe, wada cka hidaw hapi mah siya hami hamugun uqun duri. Isu ka musa so qmlahang dapa da. Piya dapa siida? Daha. Mi kingal tama mi kingal bubu. Han, han, han. Mi pah manu kika dapa kiya siida? Tna niqan slaq da. Oh, niqan slaq da. Tna niqan slaq da. Ya ka ngalan namu so musa qmpah kida haw. Malu uri mi so kiya. Mi kiya ka musa gako do, ini hari anu ka gako sbiyaw. Ini sa mnsa nami gako alang baraw sna kndaq 1 nen, kingal 1 nensei mi 6 nensei ya. Iq. Taxa bale sensei. Han, han, kndaq ini. Nhana 光復 ah. Nhana 光復 sensei nami uxe sensei bale. Iq. Mnegreq koki telu. Han, han, han. Nunting koki hnu kiya. Ya hana ptsa yami ha. Mi ada ka uka ka sensei hami siida. Iq, klaun mu. Mkla tmsa. Ya, ana nakari, hana kari telu na ka nami sana ha. Mi mkla su matas kika ptasan uri isu siida? Ini kla ptasan, manu kla ptasan. Ini su hari usa. Tabi kingal sngayan o, abi mkdaha bale musa gako. Han, han. Abi mkrima hari do ini kida musa. Anu kida, ini naq ing ka sensei uri siida, yami siida. Ini ka hbaraw uri kika sediq laqi haw musa kika sa papiya sa. Ini yo, hbaraw ka nami yo. Nhana mu nanaq ko musa tuhuy ya. Abi 31 nen mi 32 nen ni o pspuun niya. Oh, thiyan. Saw kiya do niqan 10 sngari kida. Tnhiya nami kiya. Niqan 10 sngari. 1 nensei siida. Ana naq ini usa muyas ka duma gako, ini ing sensei. Ada ka taxa bale na. Ini hari so kika, manda ngalan so hnu hami siida. Mi bukuy-bukuy do, so cigyo do.